ꞌNhung ꞌnua ꞌmá, ꞌô, sắp ꞌlẹo ꞌlụk. ꞌNung cảu ꞌtrâu. Hảư ꞌchoi ꞌmí ꞌlới, ók ꞌchư ꞌnưng cảu ꞌtrâu ꞌlẹo. Hảư ꞌchoi ꞌmí ꞌsớ đảy ꞌchư ꞌchoi ꞌcứ ꞌti ꞌnưng ꞌchăn. ꞌNọ ꞌphắn ꞌnhá ꞌdong ꞌchoi ꞌcứ ꞌti ꞌnưng ꞌchăn ꞌchoi. ꞌCứ ꞌti phung dí ꞌpi ꞌchoi ꞌmong ꞌnọ ꞌlụk ꞌchạ tẳng ꞌlụk ꞌchạ ha. ꞌDọn ꞌlụk ꞌnhắng ꞌlẹo ꞌcọ ꞌchư ꞌcọ ꞌnung ꞌnua ꞌnhung ꞌnị ꞌcọ ꞌnhắng ꞌdọ. ꞌDọn ꞌnị ꞌnung ꞌnua ꞌnhung ꞌnị ꞌcọ ꞌsứ ꞌdọ ꞌlới pang ꞌsướng pang ꞌdong ꞌláng. Tơi pang ꞌsứ ꞌlắm ꞌlống ꞌnạ ꞌlẹo ꞌnớ, ꞌdong ꞌsán ꞌchoi ꞌcứ ꞌti ꞌnưng ꞌchăn ꞌlới. Ta ꞌkí ꞌnọ, ꞌnặm ꞌmá ꞌnáng lảu ꞌnị, ꞌdệt ꞌmí thảu cảu ók ꞌtếng ꞌhến đé. ꞌNung ꞌnua ꞌcọ ꞌchọ ꞌhua ꞌnị ꞌlẹo, ꞌpí ꞌtí ꞌchoi đảy lảu ꞌnáng ꞌnặn ꞌnớ ꞌlẹo. ꞌPí tủn sai ꞌnhá ꞌlọ pên Sapa, mong ꞌchua suối ꞌtiê, ꞌnhá tỉ suối ꞌtiê nhìn tau ꞌmá ꞌtẹ ꞌva đa, ꞌnặm ꞌmá ꞌnhá cú ta tỉ ꞌnáng lảu. ꞌMá ꞌnung ꞌnua ꞌnáng lảu ta, ꞌnặm ꞌmá ꞌnhá đa ꞌpí ꞌtí ꞌchoi ꞌnáng lảu, tỉ ꞌnáng lảu ꞌnớ. Cú ta ꞌchư ꞌnáng ꞌmá, cú ta ꞌchư lảu ꞌnớ, ꞌnặm lảu ꞌchu ꞌva ta ꞌnớ, ꞌchoi ꞌnọ ꞌmí ꞌnhá ꞌnạ ꞌsớ ꞌchoi ꞌcứ ꞌti ꞌnưng ꞌchăn ꞌnớ. ꞌNọ ꞌphắn ꞌnhá ꞌdong ꞌmí tuột ꞌsư ꞌsứ. ꞌKhị ꞌlụk hiong ꞌchạ, ꞌva ꞌnhắng ꞌchư ꞌtua tau, ꞌnhắng ꞌchư ꞌva, ꞌnhắng ꞌchư ꞌtua lo. Tu ꞌchạ tu sú lảu ꞌva ta, pú ꞌchương pú ꞌngua, sau ꞌkhóng sau ꞌlống lảu pú ꞌthăng pú phaư. ꞌKhứ ꞌnhá ꞌcọ tau ꞌnhá, ꞌkhứ ꞌcú ꞌcọ tau ꞌcú, ꞌva ꞌnhắng ꞌchư ꞌcọ tau ꞌnớ. ꞌChoi ꞌcứ ꞌti ꞌnưng ꞌchăn, ꞌchoi ꞌnạ ꞌchí ꞌsớ ꞌchoi ꞌcứ ꞌti ꞌnưng ꞌchăn ꞌnớ, ꞌchoi ꞌnọ ꞌmí ꞌsớ ꞌchua, pú ꞌnọ ꞌchoi ꞌmí ꞌpăng. Hảư ta, ꞌnạ tau ꞌtẹ đăng ký ꞌchua cú ha. ꞌChoi ꞌnọ ꞌmí ꞌchoi ꞌnị phung dí ꞌlới ꞌnớ. ꞌNọ ꞌphắn ꞌnhá ꞌdong tuột ꞌsư ꞌsớ đảy ꞌmá khang ꞌmự. ꞌVa ꞌnhắng ꞌchư ꞌtua tau ꞌnhắng ꞌchư ꞌnớ, ꞌchoi phung dí ꞌnớ. ꞌChoi ꞌnọ ꞌmí tuột ꞌsư ꞌnớ. ꞌNhá ꞌdong ꞌmí ꞌchoi tuột ꞌsư ꞌsứ ꞌnớ, ꞌchoi ꞌnạ ꞌchí ꞌsớ ꞌchoi ꞌcứ ꞌti ꞌnưng ꞌchăn ꞌnớ, ꞌchoi ꞌnọ ꞌmí ꞌnớ.